Oli adi buha, parabalik ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube JKB Hilu Anakalang. Bada tapabatarang ya na pulu nai Mauri, mai de kata habayang. O Mauri ma, ma aingu ta awangu majaga, ma haila pamanopa gia na ngaramu. Na tu ga manyiama ana susumu ma kadingi padulangu, tadalu ya pehaku ba marang ya na pulu limu nama manadangu. Wengun na ngara ne Yehu Karitu di ma patomanya. Amingu. Oli adi buha, na perenungkan da duta latna yai walungu ta buku renungan wasiat na judulna, Waihaya na palakarada lai Mauri. Tau kanakan na pulu ya kana li nai Mauri, na mataka toma da lai duta latna yai walungu ta kitab Ayupu, ta kawodu 23, ta dalaru 28, nama winangu: Na palakaragu ku patakanya, ku penya da ai mangu jalagu. Oli dadi buha. Gera wanyua tahaga nai Mauri. Na piaku ka ku baku palakara nyai Mauri. Taka garkina Mauri dina pahalakanya ka na madadi ta murukugu. Ta garkina Mauri dina woga ya na harui muruku. Taka ku penya, bada aingu jalagu na pawolu ngara dukana. Ku maganya na makalungu, ba wimu, tadalu atimu. Taka garkina, ainya na dadika na harui murukugu. Na makapiatu pirang ka bamu patakanya tahaga nai Mauri. Yai Ayupu, mera tauna duta bolu dabada. Dune Ayupu bana pakatanangu lai Mauri. Dadangu ka dama aingu ta katikuna. Garkina dina pakatanangu lai Mauri. Dune Ayupu tau mamanudi ya lai Mauri. Tau maloruhi ya na murukuna. Tau mawarahu ati ya. Marijungi bana habayang. Na penya bana ngidi ya na marakuna. Haing ladu, haing ladu, dana bulamanya. Taka tomane ka, ta latna nau, bana kadauku mabangat ia. Dama ai mangu ta umana malahu dabadeka. Bada rangu ya kai na waigana na madadi na oli atina ami jaka i Ayupu. Na oli atine Ayupu ami jaka bana tomaja. Bana toma ta uma nai Ayupu ya waigana, bada pakatane ya gaha manaina, na pata manudu nai Ayupu lai Mauri Allah. Gaha manaina na wini ati parhaya nai Ayupu lai Mauri Allah. Ba penya oli adi buha, Ayupu tau rara yala ya na mahamawulu. Dana tarung yalaka na waigan bana rangu ya na hilu-hilu oli atina. Ali buatin neka na pahagana. Tanauna ka dina waihaya lai Mauri na palakarana. Winangu tadal atine Ayupu. Manga da ai mangu jalagu. Dan pamera mangu gana ya na pawoluna na olugu patau ba winangu i Ayupu lai Allah. Oli dadi buha. Bata pabalika nya ka ta duma da duta hatau-hatau. Na piaku bata pakatanangu lai Mauri. Da jeme ka duna bata pajalanya i Mauri. Da jeme ka bata pajalanya na oli da patau. Taka nampa denu bakalanga, parai-raihung duta kata pangada wiki balda, kata ngada wiki balda. Gana ya nampa mulangu, dina dadi na waigana tadal muruku kawidang. Oli adi buha bata haganya na muruku da, mai de kata waihaya lai Mauri Allah gane namdadi. Pakatananya lai Mauri Allah ta dalo habai karaid. Pakatananya lai Mauri Allah ta dalo bata waihaya na pulu lin. Kan pataka da lar. Kape yalanya ba aikang ka na harui muruku namdadi. Aingu lara na papataka nai Mauri dana bula mada duta. Tanau na oli adi buha. Ba aikangu ka palakarada, mai de kata waihaya tahaga nai Mauri dangu kata kolbanya na kalua nama padenungu. Aming. Mai de kata habayang. Ma pamalangu rahi gia na ngaramu o Mauri ma, bomu woki ga makaloga, ta latna yayi bama rangu ya na pulu ya kana limu. Na unam kadingi mi bama kadingi lai au Mauri kamu patubu madu gamaya, ta wini ati manyiama hatau-hatau. Aming. Oli adi buha, tau manau tudu na praga da duta latna yayi nam ki kam like, subscribe, dang kam bari ya ta oli ati da oli pabuhangu da, Mauri Yehu na tulu ja JKB ya ka duta bolu dabada.